हा, मन सोबत लेजो। लेजो। पण मार फेटिया पेरलन तार पंजाबा मंद। हा। पेरलन चालू छूं। हा। काई तोनच काई काम करता आवच, काई बाईयून बी घणो काई करता। हा वा। तोन मालम छेनी, सार राते तोन करन धकाळू छूं म। हा, पण आज बरो हेट उंदा पडतो मते। सदरन रेतो, और तो भारतीबाई ती बातू पडे ना। ओ क्या तार भ्या बरोबर? अरे तो तांडरी करन लेजा, आज तांडरी करन एकच कर नाटक कोनी, इडी भारतीन तांडरी करू तो इडी। ए भ्या, हनु कोनी तांडरी करेरो। हा। इतिहास के मेलेस, इतिहास केन कच। हा। लखतानी उरगेस लोक। हा, हा। जको मेलगेस। हा। फोन देखाडू पहिला। हा। केन कच र। हा। दी तांडरी करेती राहू दे। बाईची जवळ हो। जना धाटो धाटो हिंडे लगो। हा वा। अब तो म येन छिपो तो मर जाऊंचू काईको, ओन छिपो तो मर जाऊंचू काईको। हा वा। केन जंगले माई धाटो धाटो हिंडे लगो, झुपडी बांध लिदो। अरे बाबा, वो दादा। बाहेर। 4 वाजे रांदच, खाणो मेल देना, खाये लगो, बाई छिपो तो मर जाऊंचू काई, जपे लगो। अन बाहेर कन धक्को लगाडेनी। हा, हा। पच कूं करनु मधु, ए मधु? ता तो दोई तांडरी, नु जेकी वावडी पाडी छोडरो, कोनी सुगारी वावडी, पण तार छोरा कतेती जड रे मधु? वा, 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 जना तो गोदडी वळेन झपको चौ। ती काई भाडे, ती मधु वेजो छिदो। जना, ए भ्या। हा। पच ऊ छोरी नानकीस हेती। हा वा। कुंती। हा वा। नानकीस नाबालक हेती, उन कतो तो कोनी। अरे वा, कुंतीभोज राजा छोरी। केरू? कुंतीभोज राजा। कुंतीभोज राजा कोनी, सुरसेन राजा छोरी। हा वा, हा वा। अन कुंतीभोज राजा, सुरसेन राजा दोई जको दोस्त र। हा वा, हा वा। पच कुंतीभोज राजान बालबच्चा कोनी र। हा वा। पच सुरसेन राजा कनती जको मांगन ला मेलो जको छोरी र। हा। जना नानकी छोरी घण गुणवान र। कुण आवजेन जावजेन, बापू आवोनी, पाणी पियोनी, लोटा लोनी, हा, हा, हा। खाणो खावोनी, बेसोनी, सिंहासने पर बेसो, आसो नातो छोरी कर। हा। जना दुर्वास मुनी आन पाच मंत्र देगो तो, पाच मंत्र। दिन जय। हा वा। ओन जतन कर मेली ती ओ नानक्यापणेर। हा वा। ना येरी नाडी बंद हेगी। हा। पच ई मरे भी नी। हाव नी। बंगडी फोडी भी कोनी। हा। बाई ओ कदा बंगडी फोडी तो पर। स्वर्गे यमराज आये देनी, पर दो। ए वेंडो, उंदाड बंगडी फोडीच का? ई बंगडी फोडे रिवाज कनाती आई जको तू तोई क। हा। नहीं तो म भातणी कूचू। अरे वा। ठाले भजन मत बोल। हा। ई बंगडी फोडे रिवाज कतेती आई जको तू तोई क, नहीं तो म तोई कूचू। हा वा, हा वा। काई काई हनु केते, हनु काई। भारतीबाई आज भली आ मेलीच न, कुण करले जेर लाल लाडेर जाच कर। ठाले भजन बोले नाही काई? डॉक्टर छूं म, तपासू छूं तार माई कतराको छ जको पाणी। तपासनच झडू छूं वात। नहीं तो आवनी हनु। बेटा, डॉक्टर छूं, डिग्री लगाड छूं हेटेती हेटे। तोन मालम छ, बरोबर। म एक वात केन गर गीती, जो काई झल्ली तो रू। हा। आन लागीज, सळगीज क सळगीज क सळगीज। कतराई कारीस घुंगडी बजा, कारी गोदडी बजा, कारी, शेवट मार फेटिया मांज मुंडी घाले सवाई तार निर्वाह छेई। छेनी। गप रे, म्हणू दे. तार बरोबर घण मळगी, कचरो काढा ना प्रशांत। जना। हा। काई कीदी? हा। पच ओ कुवारपणेर मंत्र जप करवेती। हा वा। धाटो धाटो हिंडे लगो। हा वा। अब काई करिया? हा। औलादे छेनी। काई करिया कुंती, काई तोई कर। काई करिया माधुरी, काई तोई कर, काई तोई कर। ए, विचार, सांभळ इतिहास। हालू के लगो तरा? हा। ए। तो ना कुणा केरे तारे पांडु।ए।काई कामा की। तो ना कुणा केरे तारे पांडु। काई कामा करा। येन कोनी भांडरी म। हा। इतिहास ही। हा वा। कुंती न माधुरी दोई तांडरी के लगी। हा वा। ओरे नाम र पांडू राजा। हा वा। ओन केरी काई, तोन कुण केरे छ रे पांडू, काई काम कीदो छी रे गांडू। वा रे वा। तू जर एखादी जोडी हेती ओ जंगले माई, दोई संगम हे मेले ते, हा, हा। उनोन न मारतो तो तू आज हमनोन छोड कसेन रेतो क लागो। हा, हा। हा, आज उनुरज पाप छक लागो तोन। हा वा। ओन केरी ओ बाई। हा। तोना कुणा केरेत रे पांडु, काई काम करा गो। तो ना कुणा केरे वेडो पांडु, काई काम करा गो। ए कुंती बोला रे पांडु राजे नाय। लागो। हाव। तू जर केतो व्हीस तो मारकन छक लागो। वा रे वा वा। एवढीच कोण? हा। गांधार देशेर गांधारी र। हाव। अन दुष्टराज। हाव। पांडूराज अन दुष्टराज दोई भाई र। हाव। दुष्टराज आंधो र। हाव। तो गांधारी आवडी ईमानदारी बाई र ओ। वा रे वा वा। ये बाई जको लक्ष्मी, सरस्वती, हाव, पार्वती, हाव, सती अनुसया, हाव, ये छ। हाव। अतरी ईमानदार र बाई ओ। हाव। धणी मारो मालक आंधो छक लागो। मग काई? दुष्टराजा आंधो र। सारी जगेन केनी देखेन, तो म काई देखू दुनियान केन ऊ स्वतः ओर धणी सारू आंकी वा बाई मनक्या र जको पट्टी भांदले हिंडीच। अतरी ईमानदारी ये बाईयून कंच। हाव। सीतान वनवास कोनी र। हाव। रामेन वनवास र, हाव, सीतान कोनी र। हाव। तो ही का नी वनवासेन जाव केन ऊ बाई काई घर बेसगी काई? कोनी बेटी। मार मालकेन वनवास तो मन वनवास कानी वेकन वही जंगले माई 14 वर्ष परीस। हाव। केर कन छ सत? वा रे वा। ये भादेणी उनु कन ताकत छ। हाव। ए अनारी, वर सांभळ तू। ये बाई उनु कन आवडी ताकत छ। हाव। माटी हो तीन तांडरी, चार तांडरी करलस। हाव। करल्या तांडरी बाई उनुर बाजू माई एके वचाणे पर दी तांडरी करलाय, हाव। एके वचाणे पर सोदाच एवढी एकीन लेन, एवढी एकीन लेन। हाव। तो उनु माई भादेणी उनु ताकत छ बर्दाश्त करलेर। हाव। हिम्मत करो पर मुंडो फेरले सोदा पण दुनियाम दान केवाळी छेनी। हाव। जर हम एक दी धणी लान तमार गोदेम लान सोदा मारता नी देखा काई करो। येंटणी पिन मर जा, फांसी खान मरायचे मधु। तेल पिल्याची रे तू। हा। तेल पिलीस तेल। अतरी ताकत इनु कन छ। दी दी तीन तीन तांडरी करले तोई सोसलच ये। पण हम सादा केती तरी हासी कतो बर्दाश्त करलो नी। हा। पण ताकत केर मत केमाई छ? बाई, बाई। ये बाई उनुम छ। मा जेनच की धरती माता, गौ माता आणि जन्म देती माता, जतरा बोजा पाडो जतरा, जे पर काई केऊ। हा। धरती माता पर हंगच कलागो। हाव, गावडी। गावडी छ जको गू खावच कलागो। आणि याडी छ जको कुटा खावच कलागो। हा। धरती माता कत कांजेशी तू? का छेडेची मन तुम्हार सारा? जे सारू कच, हा। ए भिया तू मोटो छेनी। हे बेटी जको मोटी छ। हे बेटी जको मोटी छ केन तू छी। हा। जनाज गोर कुंतीन माधुरी कतेती बालबच्चा पैदा कीदी जन तोन पांडु राजा पाच पांडव कु जमा हेच? हा। पाची पांडव केराज कसेन। हा। तार तो औलादच छेनी। तार मोडच हेगी कोनी? वो केर ला मेलीस पाच पांडवेर खबर आंग केती जाऊ केती। जय, जय। दोई हाती घालच कच। काई मेळे तारी ना मारी जोडी सजा रे राया घरे आई। अरे गोडिया। काई जमादारी ना मारी जोडी सजा रे राया गोडिया। आओ। टाइम हेगोच नाही। आयरी, आयरी। विलास, थांब, थांब, हा। विलास तुकाजी राठोड, सुकाजी राठोड, 100 रुपया। आणि गणेश रतन राठोड, 100 रुपया। बजरंग 10 रुपया आणि ममता निजाम वरसावंती 10 रुपया। ए मार भाई नुसावंती आयाच। धन्यवाद, धन्यवाद। हा। ए भिया। हा। काई भेळे तारी ना मारी जोडी. काई मेळे तारी ना मारी जोडी. घाई मत करो। हा। भजन कळे दो। हा। कोण भी कळे दो नी, हमार बेटे जको काका दादा उनुन भजन कळे दो। हा। काई भेळे तारी ना मारी जोडी। ससरे आगा झाला मागीचा बोडिया. ससरे रे आंग आईच बोडी। हाव। तार छोरा कत हेतो जको दकाळ। हा। काई भेळे तारी ना मारी जोडी, ससरे आगा आईचा बोडिया. ए काई मेळे तारी ना मारी जोडी, ससरे आगा आईचा बोडिया. एका घराची ताना माना. ए भाई जाऊ लगाड ध्यान. काई मेळे तारीना मारी जोडी. मारी जोडी, ससरेर आंग आईच बोडी। हाव। ई ससरो कुण छ? हा। आणि बोडी कुण छ? हा। लार वात छोडन जायेर छेनी। हा, हा। आंगले जायेरो वाते। हाव। भिया। हा। ई खाळ्या छ मार ससरो। खाळ्या। ई खाळ्या। हा। मार ससरो। हा। आन म जको रुंगळी छु। वा रे वा। बोडी छु। हा। काई भेळे तारी न मारी जोडी, ससरेर आंग आई देख बोडी। हा। पछ काई पहिला पाणी काई खाळ्या मा आयच काई रुंगळी मा आयच? रुंगळी मा। निरे खाळ्या। ए फाडो मुंडो फाडो फुडो खाळ्या। वगाडोच पडो तो भुंगळो। वगाडोच पडो तो नु। काटा, भाटा, झीरा, कचरो लेन पडो तो नु। साफ कीती हेणु जको तो म छु। हा। आव। हा। ए भिया, हा। काई भेळे तारी ना मारी जोडी। काई भेळे तारी ना मारी जोडी। आव। अब ऊ किये नी। हा। आपण केरेज गोज वात कोनी। हा। ऊ महाराज किये। हा। ससरेर आंग बोडी कुण आ मेली। हाव। हा। अतरा ढीलो ढीलो छोडे नी तोन भारती बाई। जसो काई मार लंगाबाई डोर घालन कड खेसबेली छु। जुतून खेचून न पकडी वाज। हा। कुणस बोडी छी, ससरेर आंग आई जको। हा। अन कत्तर लाताणी जोडी, तारी मारी भेळे तर जोडी। हा, हा। ससरेर आंग आईच बोडी। काई बच काई ससरे ती जोडी भेळ मेलेस, का बेटा ती भेळ मेलेस, तार आंग बोडी कु आ मेलीस? हा। येर खबर केन वता देस, खबर? ए रे, ये सारूच कच भिया। दोई हाते ती बंगडी घालच कच। घाला एक बंगडी। काई बंगडी घालच दोई हाते ती। हा। बंगडी परेन बोलोच। कत धोंडू ये ना। हा। ओनच कच। हा। ओरी वाते ओन नगदी दे जाऊ छु। नगदी। लारे कीच वाते रे। हा। आपण पुराणिक वाते बोल गेचा। हा। आता घणे ज्ञानी बेटे छ, साणे साणे महाराज आ मेले छ। हा, हा। जे सारू कच। हा। कतरा को धुंडू तो ना धुंडे मा, दोई हाते घालू रे तारे मुंडे मा। ए कतरा गो धुणू तो ना धुणे मा कोई हाथे घालू रे तारे मुंडे मा। आव घेत का? आव का? आव काय घालू काय ना? आव काय ना? थांब रे। कतरा गो धुणू तो ना धुणे मा दोई। हाथे ती घालू रे तारे मुंडे मा। बायो, हा। ई वात अवघड कोनी। हाव, हाव। अवघड कोनी, न काई घालेर कोनी। हाव, हाव। आपण 9 महिना, 9 दाड गर्भवती राचा। हाव। बालबच्चान पैदा करनाकाचा। हाव। जन्म देनाकाचा। हाव। नानक्या सो बालबच्चा रच आपणो। केवढी, एवढी मुंडी। ओर मुंडी, मध्यार मुंडी, नु। नु, नु ढळकाव करा, ढळकाव। ताकत रच काई तार माई? ए ढळकावणा। जना जको बाई हो, हा। काई करच? हा। गोदे माई लेलच। ओन कती काई ओन छाती पकडेरो मालम छेनी। हा, हा। ओन दुधेर मालम छेनी। जना याडी जको सदारण दोई हाते ती ओर मुंडी पकडताणी जको। दोई। छाती ओर मुंडे माई दच जना। हा। ई पिताणी मुंड मोटो हेगो जको छी तिक्का। ओनच केरी छ मा। कतरा को धुंडू ए ना धुडे मा दोई हाते दिगालू रे मुडे मा। कतरा गो धुडू ए ना धुडे मा दोई हाते दिगालू रे मुडे मा। 9 महिना 9 दाड पेडे माई घाली। बोल, बोल, बोल। आर जन्मा दिनी तो ना दुनिया वताई। लाळ भरी ती तारे मुडे मा, दोई हाते निघालू रे तारे मुडे मा। आर कतरा गो धुडू तो ना धुडे मा, दोई हाते निघालू रे तारे मुडे मा। हा। ई समाळ कीती हणतो याडी? याडी, येर माई। मुंडे माई अतरी ती लाळ।